Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiine yaade dabbichina'oot, Kafi Televizhiine yaadooche goorooch qanne taaneena'on yecha giddaton haaneena'on yaabe Mihret Maamyego gedemtaane ciiruuch beddaana gallaame gooro. Boongi Yuniversitiich boono gimoona kitaamitoon beeggi malloon boono danoona imiritina'o tunoon bari bare kitaamitooche waati yuniversitiin bacceet doyechina'o gettiteete. Yuniversitiyo aaf dojjiibe biya getona andiro waat doyechina'och waama diggoona waate imi ibiye qannayoon geddite. Admaasu Phexros qannayiton Amaanu'eel Kinfi dabbimmomon giddeemmone. Hadur doyechina'ochi ibiyoon beeggimona Boongi Yuniversitii pirezidaante koore kechi wulliino Doono Terrefe Haylamaariyaam boqoo doona gutta gommona doyechina'on boono ibiyoon gettitone. Boongi Yuniversitii bine xaati doya dojjoon bi kottiti goorooche kotti ina doye shuunoon ubbe doye shaahoona kuppe ga'oona shuunebe bi womoon no maccoo tunaba aagato beeto ubbiyona ariihe. Lahanach barit kaattoona doyechina'on ibiyaano beeto, ebi gutta kuxoona bariti doyechina'one waa beeto, ikkinno rimediyaalo gette beeto woy wochi tache doyoon daambeeta geta aannoba 2017 maare natooch no waan meddebetina'o woy mojjiti waatina'on no ibiyemmi decoone, guttinoona wotta hagoori shaweti kona iche tara guttinne phiro'ich phiro daammi ina 50na, 50ye damba daacho koberitina'o, 118 doyechina'on no ibiyemmi decoone bi tunemmo, ebich anaach ubba kiceena 952 doyechina'on no ibiyemmi decoone anaach. Bari bare shoyina'ochen haduru Boongi Yuniversitiich giit andire doyechina'o, Boongi Yuniversitiich gimi malloon boono danoona boono imiroon, ebommono digge hinno gaawoto tunoon gettiteete. Taach hini ta gimoona ooge imiroone taach waayeto. Mikniyaatum asho boch amee wodde moo beet goodooch bare bare effect no shaga nona, hiniich ta asho bocheena tamaara chichana hini ta gaachemmo gaata oogichi dasse. Wodde mooyon hiniich ta degoono daqi beeshoche ebomon gaawe mooyon hiniich ta shuune gaawe daqqo ta shaggeemmo ta shalliga beetan. Hayloona emirikkimmone illa bulliyoona wohoochen aabichinona waabeet bushisheena'on tamaareena'on baqqa boono kexoochomon boono waayemmoch tuni ine boono qabbale beeto, tamaare bushoon bulliyoona boono akkabaabo tunemmo tuni ine boono qabbale beeto. Ta hini ta beet qoodooch ande doyechina'o gimmona boonoshi qaabeeti degoon immona hini ta yaga beeto. Shaahiyooch andire doyechina'o waammona, boonoshi kexooche, boonoshi xibeena'o mage bari boono waat qoodooch tunetmo shalligooch boono ge'achemmoch qaabeeti degoon immona ne hiniich no noshin degga beeto. Boono yage goora, Yuniversitichi sheeron quyoona, boono shiwaat gabon boono toccemmocho tiijjiteete. Boongi Yuniversiti ariiche beetomon bara Yuniversitiche bi barittinona doyechina'ochi shuriyee toommooch kuppe dabboone bi geddi beeto. Ebi geti mona illa doyechina'o hini Yuniversitich boono waa beegaata, boono inde gabo doyoona doyoona baach tuno biich qaawe. Doyoono immona wotta, doyooni awudde nato tuneba keejje natono kotti diire gaawono yechi hamooba tuniyaanomon gaawe daachoona bede ariyoon daamiye boono hammemmoch shuriyo inde mooyone getona. Ebi geto amoone shuriyo noomona illa boono waa beeti shaaweetikke kitaamitoochena boono deebi beeti gaawa shuriyo beetoomon wotta gonda miixi beeti doya dojjee toommooch gonde hayibon deebo hakkimmi shuriyeena'o beetete. Ebi shuriyeena'on doyo boono koto woye gibbo boono giyo shiichiina gaawuchi yesho boono shich qaawihe. Yuniversitichi pirezidaante koore kechi wulliino Doono Terrefe Haylamaariyaami, Yuniversitichi sheeron getona, shuunooch boono heechemmona, gaawe daachon deebooch boono qiiccemmocho echetone, gaawe daachon bushisheena'o koberemmoch, ebommono aderona boono shiwaat qoodooch, Yuniversitina tookki ibaariyona, macceena'o boono wullittinon kechemmoch ceego giddete. Kitaamite macco noon tookki doyee toomon dego gedo biich qaawihe, andi taato kotiiti qaal kidaan beeteseb gette beeto woye goge qaare bushisheena'o gette beetina'o hagoor kottemmone, and waati doyechina'on nu kitaamitooch beeti asheena'o adare bushisho tuniye boono yechemmoch. Ikka ikka ashich gondare waati keejjacho ikko tuno waake ikka busho uche, gutta busho uche waake, ebin bi bushoochomon baro waa hobo tookki boono bushoon tookki boono yechemmoch ebi goge qaare bushisheena'on taa tokkotiit kaattoona no hamma beeti hinno beete. Ebich nu kitaamite macco tunaba, taate kuxo tunaba, yuniversitiin tookki aaf bi shuunebe shuuneena'on kuppiye no hammemmone tunemmo. Dege muccoon artooch no beetina echet gooroon imroona no beshiyemmoch Boongi Yuniversiti nooch shaggite getona daggiyoch dane beeti ciin cimmitina'o gettiteete. Boongi Yuniversiti biqoodoona koco immi beet gaacino daggocheko maccoch gaaco imootunetoch ebi shuunon kuphita dabbiyemmo tunon gettite. Taammirat Hayilech daakko beete. Ebi goroocha no danet geenena'o daggoche ikkikkena'o immit qoyitona. Boono gurmaashittine goorona shuune qelloon qeejjiibe boono yagita geenittinoona ishet nabeena'ona shuunooche gubbi boono wottoon gettiteete. Ebiiche tiitona deggemmon mucce ertetoommoch boono yagoon tiijjit geenena'o ebi boono yulloon shalligooch geddit yuniversiti gorooch deewona. Echet goorena'on gallaame beemona boono beshiyemmoch kexo maayo tahon daakka qaawommi degeena'on immi beeto bitunoon biriiteete. Ebide goyich no gettem qaarona no immem mooyo aallet geenena'o yuniversitich boono galletoon gedditeete. Qabalo malammali ashiraggoche malammali shirittoonone awuddo gaata malammali inoche, xaaciinni ayilla hini aafo ne ciinaanone ne aafo ciinaanone illa ne aafo ciinaano ne beet guddoch neech kedon immemmonone ichiyemmonone inoche boona geta kechawa anoche qabalota deji i woche biro ejja yer galleteba qeeno qeenoch beete, shaaworo shaaworo beete, sheechi gado sheechi gado beete, kisho mache beete, gillona baddi beete, woddommon woddommon halla ciinna anoche, tadaniyammon haylona imira anoche, galletan ta beeto, yuniversiti galleton, haylona galletan ta beeto, yuniversiti non ebicho chinoche, and, bushishe nono shaayo guppi, maadda qurso, saato beddi mana shirittoch miso, raato, kabakkabiya, an baqa no, no baqa deewi inoche, hebi kaayot, hini giddena waan kaayot, hini waan kashe bota inoche, hibe got mannafasho, hini dona daameto, nifaaso dane bebete geta kecha kedoche kecha anoche, no gaacha beto, ogicha galleton, no mucceto allone, mulo dassi betone. Ebi afi ta beemo barewoch wottaderu taane, aroche wa a shuuna be shuuna be chawa a diya a, ta ando tani hoqita, daggafimmo ta alle bigeta, meedoch cha Boonga beettane. Ebi afi ta baato qusilinyone, ogoto dakkama beta, ta daggafimmo alle ta andini ne watoch, Boongi Yuniversiti, noon kabakabi'i, qabaloche jammari'i, kateme astedadero ki'i dakkame no maraxi'i, deqqi'i, hini mazaggabi be eche wottanhinich, hin Boongi Yuniversiti shuneta noon sabassabi'i, gamaggamey geta hinich, wa hinita geetoch, gaawe manyitoch qeet, gaawe bullukkon taha qeet, amsoolon beete, bullo zagajjetoch, sheechi geto, tama sheechi geto, dambenyo shuunetoch, indegana shaawerona sheechi geto, amoga shaabeto, macha a, xalla a, saamono icheta, gaawe darejjo beet. Qallebo maayo gaawe maadda, saatona xum raato gaawoch zagajjay geta, ma anen ta beeto. Ooga misgaanon Boongi Yuniversitich immo. Yuniversiti Yeeri bi gamichiba. Dicoraneba. Ceeniqe baan shapaaya. Gaminan xebbaaya. Ooge baan giishaaya. Taach woddi ariyo aallon. Yeeri bi gamichiba. Noone bin aggi ibi gotitoch Yeeri bich imba. Gamini taatoo tunaba. Noo maanji michi bitoch miyo muccaaya. Noo uchi michi bitoch uyo muccaaya. Maayemmo muccaaya. Xebbaaya, gamina. Taach woddo aalla. Amoonona nooch, no maayemmon, no itteemmon, no ucheemmon. Amoono gamino nooch bidiraddi. No qetto qajjito. No afo michito. Daggi aadoch gaaceemmi iibaariyeech Gennayit Tsegga Asaf shuuno Yeeri waane gatiyoon danimmona emirikkimmo tunoon biritone. Boongi Yuniversiti pirezidaante koore kechi ulleeno Doono Terefe Habte Maariyam boqoodona goroo bi gawaati beet shuunena'o daggoche ikko macce gaaco tunoon biriichi. Ebin daachacho tuniyoch koonjo ima shuunee beeto bitunoon gettitone. Ebiche ikko gurmaashittine goorona boono kitaamitona shaweech gallaame shuunoon shuuneebe yagona boono ikko shuunooch baritina'ona degoon muccet geenena'o ikke aadooch womona echet gooroon mashaamit beemona boono beshiyemmoch koonjo ima shuunee beeto tunoon malletetone. Boongi katame qeejjo yuniversiti gichit baachutoon xepho tuniyona bi immit 15 geenena'on katino diiret daggi aadoch giijona ceeni gaacoon immi beeto bitunoon Doono Teref biritone. Ebi shuune shuuraaro Yeeri shunnitona emirikkimmo tunetoch kuphita bi dabbiyemmoch ubbiyona goree ga'och tunona bi deggemmoch echetone. And giitino'o, anaamo 12 maache 15 no'one getone. Ebich illa and ebi gaaco boon dane beet mooyo beete. Ebich amone boono gaaco dane beeto beet mooyon, iiwe ariyachino'o hinich 24 saatoon dego boono immemmoch waanjeeteete getone. Hinich boono qeeno yaggemino'o, boono irtoon echemino'o waajjeeteete getone. Botta maayo qanniyeemino'o, maayo illa boono shichi meeno beete, maaddi boono maayeemmo beete, saatoch boono maayeemmo beete, xum boono maayeemmo beete, ebo mooyinoon tatona qanniyeemino'o, anaamo yaawuddo maache abba shimitteno'o moojjatetena andi boono shuune beeti shuuno beete. Illa emmoyo, taate shumaayoch gii'ina federaale daqqoona, sivil servisoona kachiti shuune kote xaa'on. Ebi shuune kote xaa'o illa neexe mootooniye hammemmone getone. Andinich waagi beeti aragawiyaaneno'o, amuna barittino allon, haymaanote barittino allon, shiishe barittino allon. Asho baa tunoo ba boone shich qaawe. Ashi busho tunoo boone shibbu qaawe beet moona, andinich boono waagi beeti hinnoone beeto. Boongi katemoch kottet kateme ume shuunina'o tommoch daakka maccenooti jibe xeppe ume echeno gocho imo hakkim shuunina'o koonjo ima shuuneemina'o tunoon. Boongi kateme qeeje Bilxigine Paarti koore kexo arichite. Andi beddaha gawaatee beet shuunina'o katemechi ikonomina iibaare shuunina'on kuphito tuno biireete. Habtamu Woldesillasich daakko beete. Boongi katame woraafe poletike koteena guudeende katame bi tunetoch uumiyon deeboch yaabechoona maccoona kishoona kishoona tune yeshe shuuno qaawammotuno ariiche. Katame qeejje daqqoona guttuma ara shabaatte maaranatooch Boongin wochi uumiyooch yecheti yame dheppoona wodde aafooch bekkem shuuneena'o gawaateetete. No adoona yago gedditi Boongi katame qeejje taateen deece keechinona Bilxiginne paarti koore gechi wulleeno doono Siyyum Wolde Mikaa'eli daqqi daqqoona yesha gawaate beete botono tiijjitone. Katame qeejje daqqoona, katame qeejjo meeti gabine shuunoon, meeti moyine on shuunetine one, shuunaachano gota wotta, wonjitine o, shapitine o, konjo ma shuuni abede, shuunooche ikko bitine qoodooch, shuune moonon qabne goore daggooch. Gommon, gommi kiche shuuno shuune moonon, bekkon giijjemo. No billa yaw, wodde kaallon, Boongi katamooch, genje goore daggooch. Shuuniyachem shuunon, qaaro gigetena, qaare gimona, koote kootona, yaageet gooron beet mooyon gudde xooboch asho tiijje. Ni koci ana shaddeetaato, paartina no waat goorooche kotta ana ikke moon koote moon qaare gumo qaawaach. Guttuma ara shabaatte maarenatooch yamecha gawaatiyaane uumiye xeppeena'o beeteete hadro amo yameete nu geta dabbimmono malletetone. Hagoori guttuma ara shabaatte maarenatooch meeti gafeeniyon gummo boocho qechitono. Meeti gafeeniyon qechitono. Qechaachano getena koretono gijjito beete. Qacono yaggito beete. Yaggiyan dhaa'eeniyo beeteete. Wocha shuuniya beete. Hiniyo arooche ikkone geton. Hiniyo mandere raggooche bono beto, erte raggooche bono beto. Gommo, ari akkababooch, gafe shabaattooch, gommo keexo shuunete, wossanet gafocha getone, wossanet caapooch. Gin ubba keeche demmona gommo keechiyaano. Yami gawaati beetona maccoona naadeeti paarti hadroot nagaata uumiye echo tiijjite kutina'ot wochoon imocho bi qannono gettitone. Bichamo qaawihe gin guttuma ara shimitte baajjete natooch, gommono keediresh, tatona gommo kichiresh, gorfo men bochono, woretono qaxxaresh, qaco yaggiresh, maccooch kaame kaattona, gaade be maamotono yemma none beet mooyon xiisho akke. Ame bi baachi macce kutina'o bekke echono tiijjitete, itto shiwaano beet qanno amon shaayeno getana, taateen deece keechinona, Bilxiginne paarti koore gechi wulleeno doono Siyyumi Wolde Mikael dabbimmono malletetone. Bekkoona tookki beeti moono ciinnimmona bekko hagoor meeti katame qeejje baajeton bekkoocheeno hechito. Uumiye shuunoocheeno hechito. Bich bekkerto beete, bekkerton bicha moono katine gooro. Bubbe macce oome echon wochooch gamiyo qaawihe te taateen deece keechino dabbe mishalligoono tiijjitone. Illa meetiyo shuuneeniyo shuune beeto ame tommocha beeto bejete tommoch bejeton kicaane no gaacha beeto katame qeejje daqqoona. Maati gamiyooch kicaane no gaacha beeto damben gommocha geta bekkocha geta aacocha geta federaale daqqoona wuraafe daqqoona dambe kindi beet bejeto aallotuno no macco ariihe no ariyon tune ban gin beet gijjooche kichiresh qabne goore daggooch macco tiijji beet echiyon kaame kaattona no wochemmotunon xiishu akke. Moosho beqqim kuxina'ochi waanjoona yaabeet hukke phiroona tagge qannaye bi xurittinon quyet iberciin shagittinochi deggoon immemmo bi tuno gettete. Hukke phiroona tagge qannaye daachittino tacho hakkim gumbechino'ona poolise kuxina'ochi ihaati xooboboon katamooch aggite Fitsum Teshoomich daakkobete. Xoobooch dane woraafe iberciinni beere wulleeno genne Beeteleem Daani'el daqqi daqqoona dane beet iberciinona poolise goreena'o hukkechina'on sheerooch giddiyoona boono echemmo tunoye besheta, hoyina woraafe sheeroona sheere shafron hukkooche wushoona maccoona taate diggittinor quyoona xiishe wullittino boono ichetotunatooch koonjo imoona shuuno qaawihe itone. Ebikkocheena'o waanjeet shuuneena'on kuppiyoona hukke mallateena'on iibbiyoona shiiche xiishe shuuno gawaato ebbomono hukke phiroona gamme yawon daachecho tunemmo shalliga qanno qaawiyoono bo yibbaatoona biritone. Xooboona hukke phiroona tagge qannaye daachittinona waanjeet shuune shafire tache sanado woraafe iberciini hille wulleenona hukkoona yarre mooshe gatte wulleeno doono Taammene Taaddesina giddeta boyyo gite. Boyye qoodechina'o boono qoodoona harcho toocon bi danemmoch boono qoodeheeno kechemina'o tunono getona moosho ciinnim kuxina'ochi dego beemmocho echeetete. Lebi aafe tookka shuunabe no yagite shuunone and wotta besho kuphim hinona archo ichetone ichet archocheeno teemmona and la gabeeciihe shuuno phiro tunaba tagge giddiyo guude daqqoona baache bi beeto. Phiron poolison tookkan gogoona no qura beeto. Xuqqomo giddemmona poolison indittinona yaw biiro mo qanna iqe dammi beeto. Tunaba no ano gidde beeti xuqqomeena'o beetete. Are xuqqomeena'on poolisooch no ceege yaaqa gogoona beshi yaaqa qoppechon tookka gedda phira ane sheerooch no giddiya beeto. Beete geton. And ikke xaa'on ne hammemmona aacho, shicho, ikke xaa'oochi aggoreqqi beeti hinno beete. Ebin ne deebemmona, phirechon ne echemmona, poolison ne echemmona, hii gumbechon hammi gubinyito bi hammimmona, goore taajjo echeto, sheeroon daqqo quyetena, kase kexo beeto bi tune taana, bi beeti beemo, oogetommon, ashittine wurooche kechitone. Ebi aaboona ibarciinoona poolise waanjee shuuneena'o kophi mashaamee sanade dikkoo gaawateeta guudeena ocho woraafe ibarciinni beere wulleenoona imaado gaawateete. Ebi googe xooboona woraafe poolise komishine komishinereeno diggittine beere wulleenon daakka woraafeen deqeejjee booyechino dane qoodeetina'o tunommona ubbe guude ibarciinoona diggittine yaabe wulleena'ona poolise manajimente nayina'o daneteete. Gimbe dubbiyooch 2018 maare naatooch 400 hektaare dambatuneen budon qaawe teephe bocce uumiyoona qerooch yama shuune beetotuno getteete. 2018 maare naati qaawe teephe bocce uumiyoona gawaatiyo shuuno dubbiyooch dane beet Hamaan xuggoocha kaamoona kottiyo getteete. Dubbiye taate dane mooshooche dane taano dabbi minnona giddemmone. Hamaan xuggooch qaawe teephoona nati natoono uumiyoona daachicho tune beetunon Gimbe dubbiyeen deqeejjichino doono Tibibiro Asefa gettichi no shoo Itophiyo ikonomina uumeti bitinon xiisho beshitam bedan bitinon xiishooch shuune beetunon gettitone. Beshet baajete natoona 151 hektaare budon qaawe teephoona biqariyon biriit deqeejjichino hadiro natoono 400 hektaaron uumiyoona ebi goye shuunon uumiyo beshitam ebi goye shuunono qocotuni daammi qanno gaminoona shuune beetunon gettitone. Xuggooch dane beet kaanaleena'on gaachoona gurmaashinoona gochi qeechino amiyon quye besheta natooch keejje kaallon qaawe goyon goye besheta daadde beechinon boono uumiyemmooch shalligichitone. Keejje kaallon no goyo gaata andin beema don tato namo akkaachone geton. No ikonomi umu akkaache geton. Ikken tono bi getteto keejje kaalle goyo. Aafi doyeti yooyoona qaawe goyonon bano amgaata yaw beemo aylo aaxxine biyammi beeto. Beteley maayi gatiyo daakkiiniye be hammi beeto. Maayi bushaarittine mooyo yaw magge maggeeniye be hammi beeto. Ebin biishooch wotta no andi shiijjero getone. Beteley hinich beeto woddo gurmaashone. Gurmaasho ebi doyeeti natooch gutte kaalle goyooche kechiina. Keejje kaalle goo qaawiye. Ebi Hamaan xuggooch kotteet qaawe teephe uumiyo aafi goye shuune shaahoona gawaatoona gaachittinon dicoye beshitam bareena ocho shaahaane boono tunemmocho echitone. Baajeti natoona dubbiye daqqoona 400 hektaare budon uumiyooch yamo yechitoonon gettinootam dubbiye goyo kitamite quyoona ibaare shuune koore kechi wulleeno doono Immito Woldemikaa'el tunemmona. Hamaan xuggooch kaanaalon gaachoona 192 hektaare budon uumiyooch yamo yechon gettitone. Kotteet goye shuunoona 10 barbare xuggeenon baritino boono tuno biriit doono Immiti gochi qeechino budooch beet yeeyeenon gooroona kicoona qaawe teephon uumiyoona gaachicho boono tunemmocho shalligichitone. Ebi goorooch Gimbe dubbiyeen deqeejjichino doono Tibibiro Asefan daakkam dubbiye taateen de ceekkechino doono Axinaafina dubbiye goye koore kechi qoppechino ebomono kitaamete gochi qeechino dane qoodeteete. Afrike bi gawaati yaabeet andire giide shuunino ubba daachichino boono tunemmooch bi dego immemmi bi tunon ariichitan. Guttinne guude Afrike andire giide investimentoona googe fooremo Seraliyoone showoocha giibe tottuno getteete. Qihon qannay shakkito Tophiya hane gaacone. Beetelem Mir dabbimo wun giddemmine. Seraliyoone taatoona aagete tiqqe andire giide ejensi guugoona qannit fooremo Afrike enerji beshiyoona mocare industirin shittiyooch investimenton diciyo immiyaabe qaaroona giiteem. Fooremooch Afrike showeena'ochi ooge googe yaabechina'o faynaanse gooreena'o enerji gatte yaabechina'ona uumiye degechina'o qoodeteetam ebi shafro Afrike andire enerji investimenton diciyoona mocare yaabe industirin gamichooch hakkim kaatteetomooch booyeteetam. Tophiya investimente fooremooch qoodiyon geddeten. Aacoona enerji ministere andire giide booyech doono Temesgen Teferi investimente fooremo Afrike andire enerji yeshoon hallo hakkim gaanne kico teknike degoona qelligattooch dego gedooch heenech xoobone iitone. Tophiya Afrike andire giide yeshoon halloona quxiyaani uumiyon xiishiyooch qaawom dego geddemmina'o boono tunon gettitone. Guttinne Afrike andire giide investimentoona ibaare fooremo naceena'ochi yaddoona 2024ch Keniye Nayrobiich giit shiiche fooreme daacheena'on qoppeten. Nayrobiich giit fooremo qoodiyech showeena'och bariit ikke gigawaatooch giddem andire giide projekteena'on taateena'o faynaanse gooreena'ona 2.7 biliyoone Amerike doolaare gaannemooch qaare boono gimo shalligehe. Tophiyen daakka fooreme qoodiyech Afrike showeena'o andire giide iiqqoona gaannon gaacooch heechiyoona daggooch beet barittinon ceechoyich faynaanse gedoona projekteena'on gawaatooch googe shalligo beemon boono biriyon aacoona enerji ministero Tophiye hane gaacooch bi daachit qiho malletehe. Oogeet no ade dabbechinot, goorooch no qanneet haanino ittich dabbitinon shaaheete. Haaninon yaaba ba Mihiret Mamiye go geddetechit no ade qanninon tokki kallaami gooro.